Aló, ahí sí. A pedirle que nos saquen. Es que tocan. Mari mari. Ya, pu wekeche, pu wechekedomo, kompañaymün püle, kompañaymün itrokom. Fachantü ta cheken por ahí, también que moco. Chaltumay pu wenüy, adkünupelu tüfachi dungu, taiñ mangeletew, taiñ may mangeletew, taiñ küpayal tüfachi akto mu. Iñchiñ ta Lhan pingeiñ, fachantü may ta entuaiñ ta kiñeke ül taiñ nieel, fey ta re mapudungun mew ta amulniefiyiñ tüfachi dungu. Mülepan ta iñche, Rodolfo Valdemat pingen, ka müley ta Daniel Sandoval, tüfa mu, bajo tokalu. Ka fachantü ta tokayalu ta Rayen pingechi lamngen, fey ta chaltumay feypiafiyiñ. Ka wiño feypian, chaltumay pu che, iñchiñ taiñ mangeletew, pu adkünupelu tüfachi dungu. Tüfachi ül ta küpalelu, fey ta Kiñe Pura Pura Kiñe pingey, fey ta tukulpangey ta iñchiñ taiñ füta malon. Füta malon ta fanten mu ta ñamtuy reke iñchiñ taiñ tukulpan dungu mew. Welu iñchiñ ta tüfa mu femngechi ülkantun mu, feytachi pan ülkantun mu, fey ta tukulpaniefiyiñ. Fey mu ta «ya, ya, ya, lamün, lamün» feypiaymün, feytachi dungu ta tripay ta kiñe chillka mu, fey tati Pu Kuyfike Reñma, La última familia, pingechi lifru mew, fey ta kuyfi pu malofe, antiku pu malofe, fey ta femngechi wirarkefuy engün. Iñchiñ tañi kisu engün tañi weychayal engün, fey ta «ya, ya, lamün, lamün» pikefuy fütrake che ka. Feymew ta entuaiñ tüfachi ül, fey ta Kiñe Pura Pura Kiñe pingey. Fey amuy. Chaltumay pu kurufe. Ya, fewla ta tokayaiñ ta, chumtuy tañi wenüy ta pingey tüfachi ül, fey ta tukulpangey ta lalu mo, lalu mo wentru. Perdón. Tati ül, fey ta Miyawken pingey, fey Miyawken, ¿cómo te gato? Disculpa, chumngechi taiñ miyawken kiñeke mo, fey feria le. Kiñe tukupelu ta iñchiñ, kiñeke mo. Fey ta tukulpay. Amuy müten. Fey müten. Kakiñe, kakiñe, kakiñe! Oh, qué besito lindo. Era la más ruda. Fata, funake kümaw, funake soltaw püñeñ. Fey ta, funake kümaw, funake soltaw. Sí.